بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حەلەقەی تازە لە حەلەقات هيهات منا الذلة هایمنە خزمەتتان. گشت ئینسانی یەک حالەی قەلەق دیری و حالەی عەدەم الطمأنینە و عەدەم ئیسراحەت، ڕاحە. ڕاحە ئەرای دنیا نەکریاس. فگشت ئینسانیگ دونیدەی قەلەقی دیری، گشت ئینسانی دونی مەشاکل دیری، مەشاکلش فرەس، مەشاکل سەوا بیشمن دەوڵەمەنە ئەو فەقیرە، ئەو ئینسانی کاسبیگە، ئەو ئینسانی موەظەفیگە، ئەو ئینسانی نەخوەشیگە، ئەو ئینسانی ساغیگە. ئەو دونیدن وەکەی ڕوژەیلە مەسەلەن لە غەزە، مەسەلەن لە شوینەیل تر مەجاعە هەس، فەقر هەس، و گشت ئینسانی دونید هەر کەس وە حاڵەتی خوەی. ئیسراحەت نیە لەی دنیا، و ئەی دنیاش ئەرا ڕەحەتی نەکریاس، کەما ئەمیر المومنین علیه السلام علی بن ابی طالب ئیشی: لا راحة في الدنيا. و الله سبحانه وتعالى ئیشی لە قورئان مبارک: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. فبەشەر ئینسان ئیسراحەت نەیری، دائما دونیدەی ها قەلەق. بەینەما ئەگەر یەک تەوەجوهی بکەید ئەرا خودا سبحانه وتعالى، ئیماند وە خودا بوو، ئەی تشتەیلە گشتی لە فکر دەوچوو. یەک طمأنینەیگ ئەرا تیای، یەک ڕەحەتیگ ئەرا تیای، ئەنەهو مادام هایدە وەل خودا سبحانه وتعالى. قەلەق و نەخوەشی و هەلەع ئینسان لا بد منه. ئەی دنیا وتیمن هن ڕەحەتی نیە. ولكن ئیمە چە نەجاتمان دەی؟ ئیمان وە خودا سبحانه وتعالى، لأن گشت چشتی تویش بویمن لە خوداو تیای سبحانه وتعالى. دوینیدن ئیسە الله سبحانه وتعالى لەی قورئانە وەختا ئیشی: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا. الهلوع معنای ئەوەسە ئیشی جەزع کەی مەسەلەن، قەلەقە مەسەلەن، یا حەریسی دیری مەسەلەن، یا توزی ڕەزیلی دیری لە ئەی دنیا. دوای ئەوە ئیشی: إذا مسه الشر جزوعا. یعنی کاری ناخوشی ئەرای تیای، مەسەلەن شەڕیگ ئەرای تیای، دائما جەزع وە پی تیای، سەبر نەیری. دوای ئەوە خودا سبحانه وتعالى ئیشی: وإذا مسه الخير منوعا. دوینیدن خودا مەسەلەن ڕزقی دەی، ئەیضا وتیمن ئەوەی دەوڵەمەنە ئیسراحەت نیە، ئەوەی فەقیرە ئیسراحەت نیە. دەوڵەمەنەگە دوینیدەی دەسی واز نیە، مساعدەی فەقیر نیەکەی. فەقیرەگەیش ئەوەسە ئەیضا ناڕازیە. فکەی نەجاتی بو لەی کارەیلە؟ وەختای یەک تەوەجوه کەی ئەرا خودا سبحانه وتعالى. ئیمان وەختای وە خودا دیرید، ئەو وەختە فدەرەجەت بەرزەو بو و طمأنینەیگ ئەرا تیای و ئیستقراری، نەجاتت بو لە کار قەلەق و لە کاری خەراوە بیشیمن و تەفکیر خەراو. دوینیدن بەشەر وەختای فەقیرە شەیتان مەسەلەن وەختای ئیشیمن، کوردەگەی خوەمان ئیشیمن شەیتان نەمردیە، بالفعل شەیتان نەمردیە، ها وەلدا توایگەد لە ڕی دەرد بکەی. دوینید فەقیر لا سامح الله ئەگەر محتاج بو نەگشتی، ولكن هەس دەس دریژ کەی. ئیشی وەختای گریدەی قسە وەلیا کەید، ئیشی من لە دەس کەمی مەسەلەن کەفتمەسە ئەی کارە. قسەیگ هەس، ئیشن کابرای بێ ڕوژی دزی کردیا، ڕوژی چێسە ماڵیگە و ئەو وەختە ئیشی وەختای چیە ماڵەگە و حس کرد ئەنەهو ماڵەگە هانە ناوی، وەپی زانستن. فبينه وبين الله سبحانه وتعالى، وت: یا ربی، ئەی وەختە وەختای نەجاتم دەی، دەی جارە من دی واز تیارم لەی کارە. صح من محتاجم، ولكن دی چە بکەم؟ فئیشی خودا سبحانه وتعالى نەجاتی دا، خوەی شاردەو لە شوینی، ئیشی ئەو شوینەش بیشیمن ماڵەگە دیەنم، یعنی کە، بەس سبحان الله خوەی دی خودا سبحانه وتعالى تواس حفظی بکەی. دوای ئەوە دەرچی گوبەڵ ئەرا مەسجدی بیشیمن تەوبە کرد، لأن الله سبحانه وتعالى وەلیا بی، ئیمان هاورد وە خودا سبحانه وتعالى، یەک تەوەجوهی کرد ئەرا خودا سبحانه وتعالى. فەوەی تەوەجوه داشتو ئەرا خودا، نەجاتی بو لەی قەلەقە و لەی هەلەعە و لەی عەدەم ئیستقرارە و لەی عەدەم ئیسراحەتیە. ان شاء الله فاصلیگ و تیایمنەو هایمنە خزمەتتان. وصلى الله على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. هایمنە خزمەتتان کەوا باس کردیمن ئەنەهو ئیمام عەلی علیه السلام وت: «أنه لا راحة في الدنيا»، و باس ئەو ئایەتەیش کردیمن لە سورة البروج، أن الله سبحانه وتعالى وەختا ئیشی: «إن الإنسان خلق هلوعا». فوەختای ئینسان تەوەجوه کەی ئەرا خودا سبحانه وتعالى، یەک قوەی ئەرای پەیای کەی، حمایەتی کەی لە مەترسی مەسەلەن، لە فەقیری مەسەلەن، لە نەخۆشی و لە مەجاعەت، و ئەرا وەیشن دائما ذکر خودا بکەیت، ذکر مەسەلەن لا حول ولا قوة إلا بالله بکەیت مەسەلەن، تەوەجوه داشتوی دائما، یەئس نەکەیت وەل خودایە سبحانه وتعالى. ئیمە دوینیمن مەسەلەن ئەنبیا علیهم السلام، پەیغەمبەرەیل مەسەلەن، ئەیضا کەفتنە مەشاکلەو بیشیمن، کەفتنە نەوعیگەو لە بەلاء و ابتلاءات بیشیمن. یەک پەیغەمبەر صلی الله علیهم اجمعین، مەسەلەن، مثل یونس، کەوا خودا سبحانه وتعالی ئیشیگە پی وذا النون، وذا النون، بسم الله الرحمن الرحيم، وەختای باسی کەی، بسم الله الرحمن الرحيم، وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات. ئەی ظلماتە باسی کەی، یەک ظلمە نیە، احتمالی مە ئیسە بیشیمن هایمنە تاریکیگەو. پەیغەمبەر یونس علیه السلام ئیشیگن ظلمات، کەفتە ناو سێ ظلمەتەو، سێ تاریکیەو بیشیمن. ئەول تاریکی ناو زگ حوتەگە وەختای خواردەی، دووەم تاریکی مەسەلەن تاریکی ناو دەریاگە بی، ناو بەحر بی، سێیەم تاریکی مەسەلەن شەو بی. مع ئەوەیش چە یەئس نەکرد، تەوەجوه کرد ئەرا خودا سبحانه وتعالی، و الله سبحانه وتعالی ژنەفتەی و دوعای استجابە کرد، ئەرا ئەوە دەری کرد لە زگ حوت. ولهذا لە روایەت هەسە ئیشی ئەنه خودا سبحانه وتعالی وحی کرد ئەرا ئەو حوتە، وتە پی: إني لم أجعله لك أو لك غذاء، من نەکردمە یونس ئەرا تن تا بخوەیدەی یا حوت، بل جعلته وعاء، کردمەی ئەرا چە؟ حفظی بکەید ئەرام، حفظی بکەید لەناو زگد ئەرای. ولهذا أنه وتە پی: فلا تفري له لحما، وت گوشتەگەی نیەخوەید، کوتکوتی نیەکەید، ولا تكسر له عظما. فوەختای تەوەجوه کرد یونس علیه السلام، طبعا یونس گشت پەیغەمبەرەیل وەختای قسە کەن دەرسە ئەرا من و تن، وئلا خوەیان معصومن، حاشاهم من الخطأ، دەرەجەی عصمە دیرن، خەتەئ نیەکەن. خودا سبحانه وتعالی یەک دەرەجەی داسە پیان، مەقامی داسە پیان، وەو دەرەجە و وەو مەقامە نیەچوو ئەرا غەڵەت بکەی مەسەلەن، یا مەعسیەتی بکەی مەسەلەن. فکارەگەیان وەختایشی من باب إياك أعني واسمعي يا جارة، فەئەیە دەرسیگە ئەرا ئیمە، ئەنه گشت ئایەمی کەفیگە ناو مشکلەیگ، گشت ئایەمی نەخوەش کەفی، گشت ئایەمی مەسەلەن رووژ تەنگی دیری، رووژ خوەشی دیری، بایەتە سەبر داشتوو، بایەتە تەوەجوه بکەی ئەرا خودا سبحانه وتعالی و دوعا بکەی لە خودا سبحانه وتعالی ئەی نعمەتە لەبانی بهیلی. و دوینیمن لە ئەحادیث فرە مەسەلەن کە کەسەیلی هەس نەخوەشن، مانگی، دو مانگ مەسەلەن، سێ مانگ، وەختای مری، روایات هەس ئیشی لەو دنیا تەمەنا کردیە حەیات گشتی خوەی وە نەخوەشی بویگە سەر، کەوا وەختای ئینسان سەبور بوو وە نەخوەشی لەو دنیا خودا سبحانه وتعالی جەزا دەیگە پی. فتوێنیمن لەی دەرسە استفادە بکەیمن کەوا أيضا هيهات منا الذلة، بەس ئەرا ئەوە نیە ئەرا ئیمام حسین علیه السلام یان ئەرا ئەهل بەیتی. ئیسە من وەختای فەقیر بووم، بایەتە وەل خوەما محاسبەی خوەم بکەم، بیشم هیهات منا الذلة، بعید، من دویر خوەمەو کەم لە مەذلەت، بچم دەس ئەرا یەکی دریژ بکەم مەسەلەن، لا سامح الله، ئەو بچم دزیگ بکەم مەسەلەن، بەینەما ئەگەر سەبور بووید ان شاء الله و دوعا بکەید لە خودا سبحانه وتعالی، خودا قریبە ان شاء الله، خودا نزیکە لە عەبدی. ولهذا القرآن الكريم وەختای باس کەی مضمون الآيات أنه ادعوني أستجب لكم. فخودا سبحانه وتعالی نزیکە لە بەشەر ان شاء الله، و ئیمەش پەیغەمبەر دیریمن، ئیمەش ان شاء الله ئەئمە دیریمن علیهم السلام، دائما تەوەسول وەپیان بکەیمن تا فەرەجی ئەرامان کریگەو لە گشت مەشاکل حەیاتمان، لە گشت قەلەقی، لە گشت عەدەم ڕەحەتیگ، لە گشت هەلەعی، فالله سبحانه وتعالی مستجاب الدعوات ان شاء الله. ئەهل البەیت علیهم السلام، یەکی تەوەسول وەپیان بکەی، و ئیمەیش هایمنە ئەی رووژەیلە، رووژەیل ئیمام حوسێنە علیه السلام، کوڕ فاطمەت الزەهرا و ئەمیر المؤمنین علیهم السلام، ان شاء الله قسووری نیەکەن. و ئیمەش دیریمن لە ئەدعیە و لە زیارەت و ئەیەش عەقیدەمانە، ئەنه وەختای داوا کەیمن لەلیان ان شاء الله قسووریان نیە، نقول ئیشیمن لە زیارەت، بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیک مثلا یا ابا عبد الله، السلام علیک مثلا یا امیر المؤمنین، اشهد انک تسمع الکلام وترد السلام. وەختای سەڵامیان کەیمن، چشتی داوا کەیمن لەلیان، خوەیان یەک وەسیلەتن ئەرا خودا سبحانه وتعالی، فان شاء الله استجابە کەن و بوونە شەفاعە و شەفیع ئەرامان و ئەرا ئومەت محمد ان شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق ان شاء الله ئەرا گشت ئومەت محمد ان شاء الله. ان شاء الله رەسیمنە نهایەت بەرنامەجەگەمان، چەوەڕیمان بکەن ان شاء الله ئەرا حەلەقەی تر لە هيهات منا الذلة. وصلى الله على محمد وآل محمد.